Caffè dell'abbondanza, cu non ci havi picciuli si cattigghia a panza. Pardon, monsieur. Bonjour. Abbaciù non n'avemo. Ci pozzu dari una lampatina da scapile? Oh no, detto buongiorno. Io francese. Ah, lei francese, si accomodè nella sedia vicino al tavolè. Cosa posso servei? Merci. Je suis femme. Lei havi fami? Ci pozzu dari un poco di pani cu tannicchia di cipudda? Je ne comprends pas. Lei non compra pani? Vuol dire che u pani ci u rialu iu? Qu'est-ce que voulez-vous? No, chi schifiu vuoi tu? E chi è sta cunfidenza, signurina? Non sulu ca ci rugnu u pani ca cipudda. No, io essere fidanzata, aspettare fidanzato. Ah, lei fidanzata qui in Sicilia? Oui, oui, Sicilia bella, mer di qua, mer di là. E che pigliava Sicilia per... senza offendere, eh? Oh no, la mer vuol dire mare. Ah, ma voi francesi parlate stilografici. Pourquoi? Porco ccà non ce n'è, nda macelleria lei può trovare del porco, maiale e suino. Mia cara musasita de mi corazón! E dove non spuntavo chisso? Oh chérie, je t'aime, je t'adore. Comme le pepe che il pemedere. È da mucho tempo che aspetti, amoroso mio, amore mio. Oui, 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 cipi, cipi, cipi. Che ci su, i palommi? I iatti ci su. Ma mi stai sciddicando tutto paro paro. Camarero, camarero! Cammarero c'è lei e tutta la sua famiglia. Buenas tardes! Bona è la mostarda, io che non ne avemo. Hombre, hombre! E che ci faccio, magari ombra? E come si sentia chisso? Nosotros l'osso! E che vuole l'osso? E chi è, 'n cane? E unni ci piglio l'osso a st'ura? Capitos? Io capitos nientos! Io ci rugnu un tumbulatos con lo stinnicchios per terros! Che dichos? Sbagliaios! No fici appostas! Mia cara musasita, cosa priendi? Vous avez stock? No, le possiamo dare del baccalaro. E per lei, signor Spagnoletta? Por mi, mio caro camarero, me porti un cafietos. Si sente che fa fietos, si sente. No mi fietos, por mí me gusta un café. Ah, capisciò, capisciò. Pasquale! Che c'è? Prepara un cafè.